Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Pongipongi Sāpate foki eni, ʻaho 18 ʻo e māhina ko ē ko Sepitema ʻo e 2016. Talitali fiefia, loto māfana, tokotaha kotoa pē ki heʻetau polokalama Kalofiama ko ia ʻo e ʻaho ni. Fakatauange pē ʻoku ʻalomālie ʻa e meʻa kotoa pē ʻa meʻa pina pē ko fē ha feituʻu ʻi he ngaluope ʻoku ke meʻa mei ai, ta toe kau fakataha muʻa ʻi heʻetau Kalofiama ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko e Kalofiama ʻo e ʻaho ni, ʻoku toʻo ia pē mei he tohi Ngāue ko ia ʻa e kau ʻaposetolo. ʻOku taku pē foki ko e tohi Ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ka ʻoku ʻiloa ko e tohi Ngāue ʻa e kau ʻaposetolo. Vahe hono ʻuluaki pea ko e veesi ko ia ʻa hono valu. Hangē pē ko e meʻa naʻa ku lave atu ki ai ʻaneafi, ko ʻaneafi pea mo e ʻaho ni, Mōnite pea mo e Tūsite ko e uike kahaʻu 19 pea mo e 20 Sepitema. Fakatapui kātoa ʻa e Kalofiama ʻe fā ko eni ki he Siasi Penitekosi pe ko e Assemblies of God. ʻAmanaki hokosia honau taʻu 50. Pea ko ia ʻoku ou fakafetaʻi lahi ai ki he ʻEiki. Ko e tohi Ngāue ʻa e kau ʻaposetolo, pe ko e tohi Ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, vahe ʻuluaki, veesi hono valu. Ko e veesi lauloto eni ʻa e Siasi Penitekosi. Kapau ko e tokotaha Penitekosi koe, ko e veesi lauloto eni. Ko e veesi koula ʻa e Tohi Tapu ko Sione 3:16. Ka ko e veesi koula pe ko e veesi lauloto ia ʻa e Siasi Penitekosi, pe ko e tokotaha pē ʻoku moʻui fakapenitekosi, ko e veesi lauloto eni. Ngāue vahe ʻuluaki, veesi hono valu. Tau lau fakataha, tau lau maʻuloto ia. Kapau ko e tokotaha Penitekosi koe, ta lau fakataha ʻetau veesi lauloto eni. Ngāue vahe ʻuluaki, veesi hono valu. Ka te mou maʻu ʻa e mālohi ʻo ka hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kimoutolu, pea te mou hoko ko ʻeku kau fakamoʻoni ʻa kimoutolu ʻi Selusalema, ʻi Siutea, Samēlia, pea aʻu mai pē ki he ngaahi ngataʻanga ʻo māmani. Ko ʻetau veesi lauloto ia ko e tohi ʻa Ngāue vahe ʻuluaki, veesi ko ia ʻa hono valu. Ka te mou maʻu ʻa e mālohi ʻo ka hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e mālohi ko eni ʻoku ʻuhinga ki he mālohi fakaʻotua, mālohi fakalaumālie. Ko e lea mālohi ko eni ʻoku ʻuhinga ia mei he lea fakaKalisi ko e dunamis. Ka ʻoku ʻuhinga ia ko e faʻahinga ivi, pe ko e faʻahinga mālohi ʻoku ʻohifo he ʻOtua fakafou mai hono Laumālie Māʻoniʻoni kiate kitautolu, ke tau lava ʻo fai ʻaki ha ngāue, pea lava lelei ʻa e ngāue ko ia. Faʻa lahi foki e taimi ʻoku tau faʻa fai ha ngāue, pea ʻoku hangē ko ē ko ʻetau lea Tonga, ko e kehe pē ke lava, kehe pē ke fai. Pe ʻoku tau faʻa fai ha ngāue pea ke ʻosi. Ka ko e ivi mo e mālohi ko eni, he taimi ʻoku hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kitautolu, ʻoku ne haʻu mo e fuʻu ivi, ʻoku ne haʻu mo e fuʻu mafi, ʻoku ne haʻu pea mo e fuʻu mālohi. Pea ko e fuʻu mālohi ko ia ʻoku ne hanga ia ʻo fakaivia koe, mo ne fakamālohiʻi koe, mo ne hanga ʻo fakakaukaua koe, ke ke fai ʻaki ha meʻa, fai ʻaki ha ngāue, pea ko e ngāue ko ia ʻe lava lelei ʻa e ngāue, pea ʻosi ange e ngāue ko ia, ʻoku fakaʻofoʻofa e ngāue ko ia. Pea ka taimi ʻoku fakaʻofoʻofa e ngāue ko ia ʻoku tau lava ko ē ʻo fai, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia ko kitautolu, ʻikai ʻaupito. Ka koeʻuhi ko e Laumālie ko ē ʻo e ʻOtua ʻoku ʻi loto ʻiate kitautolu. Koeʻuhi ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ʻoku ne hanga ʻo fakaivia, pe fakamālohiʻi kitautolu ʻo tau fai ʻaki ko ia ʻa e ngāue. Hangē pē ko e veesi naʻa ku talanoa ki ai ʻaneafi, ʻa Sakalaia vahe fā veesi hono ono, ʻoku ʻikai ko ha ivi ʻa ha tangata pe ko ha mālohi ʻa ha kautau, ka ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua ʻoku pehē ʻe Sihova ʻo e ngaahi kautau. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku tau fiemaʻu ai ʻa e mālohi ko ia, ʻe kāinga Kalisitiane. Ko e mālohi eni ko ē naʻe talanoa ki ai ʻa Sīsū ʻia Luke vahe 24 veesi hono 49, mou ō ʻo tatali ʻi Selusalema, kae ʻoua leva ke hoko mai ʻa e mālohi mei ʻolunga, ʻo ne hanga ʻo fakakofu ʻa kimoutolu. Ko e lea ko ē ʻoku ngāueʻaki he liliu Tohi Tapu NIV, pe ko e New International Version, English Bible Translation, ʻoku ʻuhinga ia, mou ō ʻo tatali ke hoko mai e mālohi mei ʻolunga, ʻa ia ko e mālohi mei ʻolunga ʻoku ʻuhinga ia ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ki he Holy Spirit, ke hoko mai pea ne hanga ʻo fakakofu ʻa kimoutolu. Kāinga Kalisitiane, tā ko hotau kofu, ko e kofu ʻaki ʻa e mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e fakalea ko e taha ko hotau kote ia, ko hotau teunga ia. ʻOku tau kofu ʻaki ʻa e ivi ʻa e mālohi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e ngaahi kote lelei, ngaahi kote fakaʻofoʻofa ʻoku tau tui. ʻI ai e niʻihi ʻai mo e ngaahi foʻi ʻafei, meʻa fakaʻofoʻofa, niʻihi ʻa e ngaahi hulupu ʻoku ʻai honau tuʻa. Ko e meʻa lelei, ngaahi fakalāngilangi, pe ko e faʻahinga ʻona, pe ko e faʻahinga lakanga ʻoku tuʻunga ʻi ai ʻi he siasi. Ko e meʻa lelei pē ia ʻoku ʻikai ke kovi. Ka ko e ʻuhinga, ʻoku ʻi ai e faʻahinga ivi mo e faʻahinga mālohi fakalaumālie, ko e ivi ia ʻoku tuʻu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko hotau kofu ia. Mou tatali ʻi Selusalema, kae ʻoua leva ke fakakofu ʻa kimoutolu ʻaki e mālohi mei ʻolunga, Luke 24:49 eni, ʻoku ou talanoa atu ki ai. Koeʻuhi pea mou toki mavahe leva pē mei Selusalema, ʻo toki ō ʻo fai ko ia ʻa e ngāue. Ko e meʻapango ʻoku ʻi ai e tokolahi ʻoku ō ia ʻo fai ngāue ʻoku teʻeki ke ʻi ai ha kofu ia pe mālohi mei ʻolunga. Ka ʻoku fiemaʻu ke tau tatali ke ʻomai e mālohi mei ʻolunga, ʻa e fuʻu mafi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Te mou maʻu ʻa e mālohi ʻo ka hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Kaungā Kalisitiane, kaungā pōpoaki he ngaahi siasi Assemblies of God. Ko e mālohi eni ʻoku tau fiemaʻu. Ko e mālohi eni naʻe kamata ai ʻa e siasi he 1966. Ko e mafi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e fuʻu ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Naʻa ne fakaului ai e toʻu tangata, tamaiki ako. Naʻa ne fakaului ai e kakai he 1966, ʻi hono fitu ono valu. ʻO aʻu mai pē ki he taʻu ni he 2016, ʻa ia kei fakaului, pea kei fakamoʻui ai pē he Laumālie ʻo e ʻOtua ʻa e kakai. ʻO tānaki leva ki he siasi, ke fai hono fafanga mo hono tauhi fakalaumālie kinautolu, ke hoa pea mo taau pea mo e finangalo ʻo e ʻOtua, ʻe kāinga. ʻOku mahuʻinga ʻaupito, ʻe kaungā Kalisitiane, ke tau tokanga ki he mālohi. Ko e mālohi ia mei ʻolunga. Ko e mālohi ia ʻoku tau fiemaʻu, ʻe kāinga. ʻOku tau fiemaʻu ʻe tautolu ʻa e fuʻu ivi pea mei he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai ko e ivi ʻo e tangata. ʻOku ʻikai ko e ivi pea mei ha faʻahinga ʻēlia, mei ha faʻahinga meʻa ʻo e moʻui ko eni, ʻikai. ʻOku tau fiemaʻu ʻa e fuʻu mafi mo e ivi mo e mālohi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e mālohi ia ʻoku tau fiemaʻu. Te mou maʻu ʻa e mālohi, ko e dunamis, ko e mālohi ia te mou lava ʻo fai ʻaki e ngāue pea ola lelei. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ki ai. Ko e taʻu eni ʻe 50, ʻamanaki ke tau fakamanatu he Tūsite uike kahaʻu, e taʻu 50 ʻa e tūʻuta ʻa e lotu ʻa e Assemblies of God pe ko e siasi ʻi Tonga. Taʻu eni ʻe 50. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻA e lava lelei ʻa e fokotuʻu e ngaahi siasi ʻi Tonga, ʻi Haʻapai, ʻi Vavaʻu, ʻi ʻEua. Pea mafola mai e ngaahi lotu, ʻi he ngaahi fefolauʻaki ʻi ʻAmelika, ʻi ʻAositelēlia, Hauaiʻi, ʻi Pangopango, ʻi Nuʻusila ni. Ngaahi tapa kehekehe, lava pea lava lelei. Langa ai ngāue he taʻu ʻe 50 ko eni. ʻOku ʻikai ko ha ivi ha tangata pe ko ha poto ha tangata, ka ko e mafimafi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. Te mou maʻu e mālohi, ʻa e fuʻu ivi ko ia, ke mou fai ʻaki e ngāue, pea fai e ngāue ke fai ke lelei, pea lava lelei. Pea te mou hoko kimoutolu ia ko e kau fakamoʻoni. Fakamoʻoni ia ʻi fē? Fakamoʻoni ia ʻi Selusalema. Fakamoʻoni ia ʻi Samēlia, ʻi Siutea, pea aʻu ai pē ki he ngaahi ngataʻanga ʻo māmani. Ko e lea ko eni ʻoku ui ko ē, ʻoku liliu fakatonga ko e fakamoʻoni. Ko e lea fakaKalisi ʻoku ʻuhinga ua, ʻuhinga ki he fakamoʻoni, ki heʻetau witness. Pea ʻoku toe ʻuhinga pē ia ki he mate fakamaʻata. Taimi ko ē ʻoku mate fakamaʻata ai ha niʻihi, tautautefito ki he niʻihi ʻoku nau mate pē, ʻoku nau kei vete pē, ʻoku nau kei tuʻu maʻu pē ʻi heʻenau tui. Fakatatau mo e meʻa ʻoku nau vete mo nau fakamoʻoni, ʻoku nau mate pē ki ai. Ko e toe ʻuhinga ia ʻa e lea ko eni fakamoʻoni. ʻA ia ko hono fakalea ko ē ʻe taha, ʻi hoʻomou maʻu e fuʻu mālohi ko eni, ko e fuʻu ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni he taimi ʻoku hoko mai ai, te mou hoko kimoutolu ko e kau fakamoʻoni, pe ko e te mou hoko kimoutolu ko e kau mate fakamaʻata. Oh, hallelujah. Amen. Ko e kuonga ko ia naʻe hiki ai e Tohi Tapu ʻi he senituli ʻuluaki, ko hono moʻoni mo e kuonga ko ia ʻo Sīsū, ʻa eni ko ē ʻoku tau fakatokangaʻi ʻi he tohi Ngāue. Ko hono fakalea ʻe taha, naʻe fefeka ʻaupito e fakatanga, ē? Naʻe lahi ʻaupito e ngaahi fakatanga, tautefito ki he puleʻanga Loma, ē? Pea ko hono moʻoni naʻe pehē ni, ko e taimi ko ē ʻoku ke mate ai ki he meʻa ʻoku ke fakamoʻoni koe ki ai, ʻoku nau toki tala leva ʻoku toki moʻoni, ē? Taimi ko ē ʻoku nau tala ki ai, pea ʻoku nau vete ki ai, pea nau tala ko Sīsū ʻa e ʻEiki. Pea kapau te ke mate pē ʻoku ke kei vete pē ko Sīsū ʻa e ʻEiki, pea ʻoku toki tala leva ia he ʻaho ko ia ʻoku toki moʻoni hoʻo fakamoʻoni. Meʻapango foki he naʻe ʻi ai e niʻihi ia, ē, hangē naʻa nau fakamoʻoni ko Sīsū ʻa e ʻEiki, pea ko e teu pē ko ē ke tāmateʻi, pe ko e fafanga ʻaki e fanga monumanu, pe ko e laione, pe ko e hā e faʻahinga tautea mate ko ē naʻe fai ko ē he kau Loma he ʻaho ko ia. Ko ʻene ofi pē ko ē ke mate, kuo toe liliu haʻana ia fakamoʻoni, ē, pea hao leva ia. Pea ʻi he sio ko ē ʻa e kau Loma, ʻoku nau sio kinautolu ʻoku ʻikai ke moʻoni e meʻa ʻoku ke fakamoʻoni. ʻE toki moʻoni pē ha meʻa ʻoku ke vete mo ke fakamoʻoni ki ai, ʻo kapau te ke mate, ʻoku ke kei mate pē ki hoʻo fakamoʻoni. Ko Paula, te u ʻoange ha kiʻi fakatātā. Ko Paula, naʻe vete ʻe Paula ko Sīsū ʻa e ʻEiki. Ko hono fakamatala ko ē hono hisitōlia, naʻe taki atu he sōtia. Ko e mate foki ʻo Paula naʻe tuʻusi hono ʻulu. Hangē pē foki ʻoku tau sio ko ē he ʻaho ni e ngaahi meʻa ʻoku hoko ʻi he ISIS, ISIS, ē? Ngaahi meʻa ʻi māmani, hono tāmateʻi ko ē e kau Kalisitiane mo e tuʻusi e ʻulu. Hangē ha meʻa foʻou. Ka ko hono moʻoni ko ē naʻe pehē pē ia mei he kamataʻanga. ʻA hono fakatangaʻi ko ē e lotu faka-Kalisitiane. Ko e mateʻanga ʻo Paula naʻe tuʻusi hono ʻulu. Pea ko e pehē ko ē he fakamatala ʻa e kau faʻu hisitōlia, ko hono taki mai ko ē ʻa e ʻaposetolo ko Paula ke teu ko ia ke tāmateʻi, ke tuʻusi hono ʻulu. Naʻe toe ʻeke fakaʻosi ange ʻa Paula. Ko ʻene vete pē hono ngutu, ko e kiʻi foʻi lea pē, ko Sisa ʻa e ʻEiki, ko ʻene hao ia. Pea ko e lea tuku pē ʻa e ʻaposetolo. Naʻe ʻikai pē ke toe liliu, aʻu ki he fehangahangai mo e mata heletā ke mate. Naʻe kei vete pē ʻe Paula hono ngutu, ko Sīsū ʻa e ʻEiki. ʻIkai pē ke toe liliu ia. Pea mate ʻa Paula, naʻe tuʻusi hono ʻulu. Pea toki tala leva ia ʻe Loma, ko e moʻoni hoʻo fakamoʻoni, he taimi ʻoku ke mate ai. Pea tā neʻineʻi ke ʻuhinga pē he lea fakaKalisi. Ko e lea fakamoʻoni, ʻoku ʻuhinga pē ko ʻetau fakamoʻoni, pe ko ʻetau talaki hotau ngutu he fakamoʻoni maʻa Sīsū. Toe ʻuhinga ko e tafaʻaki ʻe taha ʻe Kalisi ʻuhinga, kuo pau pē ke ke toe mate fakamaʻata, kuo pau ke ke mate ki he meʻa ʻoku ke vete. ʻOi, haleluia. Kaungā Kalisitiane, ko e fuʻu ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni ʻe hoko mai. Pea ke tau hoko mai ʻo e fuʻu foʻi mālohi he faʻahinga dunamis, faʻahinga mālohi ke tau fai ʻaki e ngāue. Ke tau fakamoʻoni, ke tau malanga, ke tau talaloto, ke tau fokotuʻu siasi, ke tau fakamoʻui laumālie, ʻo e fuʻu ivi mo e fuʻu mālohi, ke tau fai ʻaki ʻa e ngāue ʻe kāinga. Pea fai e ngāue, pea fai ke lelei. Pea lava lelei ʻa e ngāue mo e misiona. Ko e hā e ui ʻa e ʻEiki kiate koe? ʻEvangelio, palōfita, ʻaposetolo, faifekau, pīsope. Ko e hā e ui ʻa e ʻOtua kiate koe? Te tau fai ʻaki, te tau lava meʻa, te tau ikuna, te tau hoko ko e kakai ʻiloa kitautolu. ʻE kāinga, pea ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga ia ko kitautolu, pe ko e lakanga, pe ko e siasi, ʻikai ʻaupito. Ka ko e ʻuhinga pē ʻe taha, ko e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Tau fakamoʻoni maʻa Sīsū he feituʻu ʻoku tau ʻi ai, ʻapi ngāue, tau ʻapiako, tau vete, tau talaki ko Sīsū ʻa e tali, ko Sīsū ko e ʻEiki. Tau vahevahe ʻa Sīsū he ʻapi ʻoku tau nofo ai, fāmili. ʻOfa mai ke tau hoko ko e kau fakamoʻoni, pea ʻikai ngata pē ʻetau fakamoʻoni, ka tau toe mate foki ʻe kāinga ki he meʻa ʻoku tau fakamoʻoni ki ai. Kapau ʻoku tau talaki ko Sīsū ʻa e tali, ʻio, ʻoku tau mate ki ai. Kapau ʻoku tau talaki ko Sīsū ʻoku ʻi ai e fiefia, nonga mo tauʻatāina, ʻoku totonu ke fakaeʻa ia ʻi heʻetau ngaahi moʻui, ʻoku ʻi ai e fiefia, nonga pea mo tauʻatāina. Kaungā Kalisitiane, pea ke tau hoko leva ko e kau fakamoʻoni, ʻo kamata ʻi Selusalema, hotau ngaahi fāmili, ʻalu atu atu ai pē ai ki Samēlia, ʻalu atu ai pē ai ki Siutea, ʻalu atu ai pē ki he ngaahi feituʻu kehekehe pē ʻo māmani. ʻE kāinga, ʻoku mahuʻinga ʻaupito. Mahuʻinga ʻaupito ke tau hanga ʻo vahevahe ʻa Sīsū he ngaahi tapa kehe ʻoku tau ʻi ai. He ko e fuʻu ivi mo e fuʻu mālohi ko ia, ʻoku hoko mai he taimi ʻoku haʻu ai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni kiate kitautolu, ʻe kāinga. Pea ko e ʻamanaki ke tau fakamanatu e taʻu 50 ʻa e Assemblies of God. ʻE kāinga, fakafetaʻi, ko ʻetau sio ki he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Mei he kamataʻanga mei he 1966 ki he 2016, ʻoku tau fakatokangaʻi e fakaʻofoʻofa ʻa e ngāue ʻa e Laumālie. Kapau te ke lau e tohi Sēnesi, talamai naʻe fuofuanoa ʻa māmani mo lala, pea naʻe fakapoʻuli ʻaupito ʻa māmani ē. Ka naʻe ngāue pē Laumālie ʻOtua. Pea hili pē ngāue ʻa e Laumālie ʻOtua, pea folofola leva ʻOtua ki māmani, pea ne fakatupu e ʻunivēsi ko eni. Pea ʻoku pehē leva he kau fakatotolo Tohi Tapu, ko ʻetau sio ki he ʻunivēsi ko eni, ko e fakaʻofoʻofa e ʻunivēsi ko eni, ko e ola ia ʻa e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOi, haleluia. Naʻe fakapoʻuli ʻa māmani ē, naʻe fuofuanoa, naʻe lala. Naʻe ʻikai ke mahino ko e hā hono faʻahinga fōtunga e ʻunivēsi ko eni. Ka ko e meʻa ko ē ʻoku mālie, naʻe ngāue pē Laumālie ʻOtua. But the Spirit of God was moving. The Spirit of God was hovering. Tatau tofu pē pea mo hoʻo moʻui. Te u pehē pē au ko koe naʻa ke ʻi he fakapoʻuli. Naʻe paku kā, naʻe taumuʻa valea, ʻalu, ʻalu ʻi mala, naʻe fakaʻofa, naʻe taumuʻa valea ʻetau moʻui. Kāinga, naʻe ngāue pē Laumālie ʻOtua. Ko e ʻaho ni ko e hā, kuo fakamoʻui koe ʻe he ʻEiki, haleluia, mali fānau, kuo ke fakaʻofoʻofa, kuo ui koe ʻe he ʻEiki, kuo ke hoko ko e pīsope, faifekau, tikoni. Fakafetaʻi ke ʻoku ʻasi mai ha fakaʻofoʻofa, ka ko e kimuʻa ko ia, naʻa ke fakaʻofa ʻaupito he ʻi he mali ʻo e māmani, taumuʻa valea. Ka fakafetaʻi ke ʻi ai e ngāue pē Laumālie ʻOtua. Ko māmani naʻe fakapoʻuli. ʻOi, haleluia. Fakapoʻuli, taumuʻa valea, paku kā, ka naʻe move pē, Sēnesi ʻuluaki kuo talanoa ki ai, veesi hono ua mo e tolu. Ka naʻe ngāue pē Laumālie ʻOtua. Meʻa pē ʻoku tau fakafetaʻi ki ai, neongo naʻa tau hē he fakapoʻuli angahala, ka naʻe ngāue pē Laumālie ʻOtua. Pea ko hono ola eni ko e outcome eni. Pau te ke sio ki he fakaʻofoʻofa e ʻunivēsi. ʻOi, haleluia. Ko e ola ko e outcome ia e move ʻa e Spirit. Pea ke sio ki hoʻo fakaʻofoʻofa he ʻaho ni, mo e talavou he ʻaho ni. Ko e fakaʻofoʻofa ʻi he ʻEiki, talavou he ʻEiki. Faʻahinga meʻa ʻoku fai he ʻOtua he ʻaho ni. Ko e outcome ia ʻa e hā, ʻa e move, pe ko e hovering ʻa e Spirit of God. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ʻe kāinga ki he ʻEiki. ʻAmanaki ke tau kātoangaʻi hotau taʻu 50. Ko e fakalea ko ē ʻe taha, ko ʻetau kātoangaʻi ʻa e ngāue naʻe fai he Laumālie Māʻoniʻoni. Hangē pē ko e tohi Ngāue, ʻoku pehē pē ko e tohi Ngāue ʻa e kau ʻaposetolo, ka ʻoku pehē ko e tohi Ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he moʻui ko ia ʻa e kau ʻaposetolo. Pea totonu pē ke tau kātoangaʻi he taʻu 50 ʻa e siasi, totonu ke tau kātoangaʻi he taʻu 50 ʻa e ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he moʻui ʻa e kau tangata, mo e kau fefine, mei he 1966 ki he 2016. Ko e mālohi ʻoku maʻu ia he hoko mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea tau hoko leva ko e kau fakamoʻoni, fakamoʻoni heʻetau lea. Pea tuku ke tau mate ke tau fakamoʻoni, ko Sīsū ko ia ʻa e ʻEiki. Ko Sīsū ko ia ʻa e tali, ʻo ʻikai leva ke toe liliu. Tatau pē pe ko e mata ʻo heletā, pe ko e hā hotau ikuʻanga, te tau mate pē ki he meʻa ʻoku tau vete. Ko Sīsū ko ia ʻa e ʻEiki. Jesus is Lord. ʻE Tamai, ko e lotu ia, tāpuekina muʻa e kiʻi tokotaha kotoa pē he ʻaho ni. Pea mau vete pē meʻa ʻoku mau tuʻu ai, pea mau mate ai. Ko koe pē Sīsū ʻa e ʻEiki. Pea langilangiʻia ʻa e ʻAfiona, Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni.